Ole dadigu, takala da ate ba ta patambokana ne acara Pamaringi Ate ne channel YouTube YKB Sumba, panewe Wejewa. Toma da tarenge po ne li'ina Morida Maromba Yesu Kristu, meda kata madengi patulu pagata, pawali na nyau matua kata waige sambaya da. Meda kata sambaya. O Ala Ama ma ane'e na sorga dana, Mori ma Maromba Yesu Kristu. Pamalangi lango taka o Ama, langa nyage bo manowara ma, dia na we ne mina ne'e. O Ala Ama ma ane'e na sorga dana, ne mampakako ne kaloga toleka pia kalua maga. Na mataluki ba waingge pande atapia ma. Amenengge ne li'i manowara mu, li'i pia. A nyawe parai kadekera ma. Ne mina ne Ama, gai ka matada mono kamarenge na we li'i manowara na lunggu limagu. Yako ma pande manaka ta maneilo. Gai ka mpawesi Ama mono mampandege, mampakako tilu toleka. Limage sambaya ma Ama, ua opi ma dingara kua na sala bokala ma, oro ngara na Ana mane mu Maromba Yesu Kristu, tagu lisu tagu douka ma. Amin. Ole dadigu, li'ina Morida parengenda ne lodo, tadeke waige wali buku renungan Wasiat, ne katowa na we lunggu ina we. Mandungo mono bani ate. Tadeke waige wali na kitab Yehezkiel, kawuku aka 2, mata aka 8, dukina kawuku aka 3, mata aka 11. Taka na pakananda ne lodo, Yehezkiel kawuku aka 3, na mata aka 8. Lunggu na we li'ina Morida: Matarangge, kupamandungo ate mu, kanggobangge ne kato ate da, mono kupawesinggo we papangedamu, kanggobangge ne kato-katowa da. Ole dadigu pamanowara na Morida Maromba Yesu Kristu. Torna mboto, gainanggu ka waingge maunga na we, pana louka pandua we, ndana manyamalaki. Taka inda oroki na we, banda na mapande we. Ka waingge maunga na we, kana ndua ba ina kowe ne mbarda, mbarda ata kato-katowa, ndana manyamalaki we. Malaida ata kato-katowa, banda na mbeikingge, wungangge ne pata toleka. Oro ba ina we, pata eta we toleka, mono pata papangeda, na maunga powe. Nyawe ka doupongge ate amanu. Ole dadigu, na poda babangge na paama Yehezkiel, ba peina bana arondi ata wano douna. Ndana manyamalaki we, batorna mboto banggolopai na ole dou. Louka caki na dudadinda, anguanda, mono na ata awaina tididonganda. Ba ata kato-katowa wa, ba ata ndarenge wa. Da doukingge ne pata adengi dera. Kaparada kawekina, bata aloka, ne ba waingge pandenga. Apandege ne atindina, taka nda rawikingge. Ne nyawe pata awaina mbarda ata Israela. Ba lenga na pane'endi ne tana pandou ba ata papawendewi. Mono yala, na tukawa na paama Yehezkiel. Kana batangge li'ina ne mbarada. Mori na tekida we Yehezkiel, gainanggu kana mandungo we atena mono kana pakatongge papangedana. Gainanggu na Yehezkiel kana pawesi we pandendena, bana teki we ne atindina. Ne toratouna kana louka pawesi cawe, inda pia hida ata kato-katowa. Yehezkiel kandana kindewa kana. Kandana kendu kana. Kana panggaiko na ata apawesi patauna. Kana keketa douwe tana wanona. Ne tilu toleka amatu-matuna adadi pakawouka katowa denga. Tapa-tapu kadenga ni na ata nda manyamala adeba, mono nda na manyamalaki we, pana rawingge ne pamaunga dengana, lapata nda na kandekera waiki ngge ne atindina. Malane nyawe na ata paboti mboto, pana pawesi pengupo. Kanda na nggelangganga kana, kanda na mandauta kana, papaaro koda we ne nda tindina, nda manoto. Ne bana dadi we ne ainana, nyawe panunga we ne pandendenda, mono na Mori na bengge kata louka ca bata pawesi. Na ata paboti mboto, apawesi, na mapande we, pana mbani ate, pandai pamandautana. Mono pana mandungo we ate papangedana, gainanggu kana dadi pengwe mawungana we andua. Lendege mono kakandekerangge ne atindina amanoto mono manowara. Amin. Meda kata sambaya. Pamalangi lango takau o Ala Ama ma. Mala matada mono maeta bakowe ne li'i manowara mu apanunga maga. Gainanggu ne mampakako ne toleka ma, kana mandungo we ate papangedama, mono ka enga nyangge pambani ate Ama, banda mamandauta Ama, bamateki ne andua atindina. Mono bana pawesi ne na padede ma. Laka neku pama, tilu toleka, tilu ole ata ma, arai wingge ne nda ndua, nda tindina. Taka ka enga nyako ngge ne yame, bama pawesi Ama, bana pawesi padede ma. Bama ika dekera ge ne na li'i manowara mu, mono pawesi awali bara mu. Ama ma ane'e na sorga dana, ne li'i piamu, patada mono peta bama. Ina kotane koma ate dana ma ia buata ibuata. Kamareka dekera ge bapakako ne tilu toleka. Ua opi ma dingara kua na sala bokala ma Ama. Oro ngara na Ana mani mu Maromba Yesu Kristu, taku lisu, taku douka ma, bama papene ge sambaya ma. Amin. Ole dadigu, duka kina li'ina Morida parenganda ne lodo. Da bula kangge like we, subscribe we, mono paparatungge barna olenda. Ne bata paratungge, ole kai bana bata talarangge li'ina Morida. Maringina.